Praise the Lord. Hallelujah. Hi guys, amna sob ke aji bi narukhi kena Isor morom salam etu first te janai di ase. To aji video ekta loi kena ahi ase. Etu khushi hua laga khobor ase, aro moi bishi khushi paise. Kile mane Nagaland te alag alag prayer home, prayer center ase, hoile bi etu majot te ekta ama, etu moikhan Naga manu ase, aro tai tu Konyak manu ase, Mercy Yanon Konyak tai ase. To tai pra Miracle Prayer Home Dimapur te khuli kena ase. To tai chutu pra start kurise. To tai la ministry tu tai bishi dangor hoi kena, aro tai ordain Reverend pai kena, Reverend Pastor eki logote pastor bi kam kuribo, ena kurina ordain kuri kena ase. To tai ordain la kam tu ki ase, tai sob jani kena ase. Tai laga ministry ekdam bhal ke jai ase, aru tai laga church bi eman bhal para banai kena ase. To moi sa hisab te, moi ba galti kura nai koile to Nagaland majot te prayer home khula kiman ase, maiki khan majot te tai first ordain hobo niki? Mane moi etu biswas ase, moi ena bhabna kuri ase. To ai thakibo pare, hoile bi moi huna hisab te tai first hobo niki ena bhabna kuri ase. Tai Isor kam te ekdam mon di kena aha laga ase. To tai moikhan manu ase, moikhan busti manu ase. Tai Konyak ase, aro moikhan Mon district under te ase. Changyu busti. Moikhan Changyu busti laga ase. Tai la mota Changyu manu ase. Tai enika, tai jon laga ministry ekdam bhal ke jai kena ase. Tai la prayer home bi eman dangor dangor kurina jai ase. To tai la prayer home te ahi kena bishi manu khan bimar hua khan bhal hoi kena ja dikhi ase. Hoile bi tai la ministry dikhi kena tai ke ordain kuri dia etu aji moi apna khan ke khobor di ase. To tai laga ordain laga program kineka jai ase, tai la kotha ki ase, aman sob pra huni thakibo, to sai thakibo de. Praise the Lord. Hallelujah. Aji respect kurina thaka chairperson aru ami khan laga speaker sir, poila respect kuri ase. Aru kiman jon aji ahi punchi na thaki ase. Ami laga Miracle Healing Prayer Home laga ama papa kuri kena thaka, agi te khara kura papa ke hoto founder Miracle Healing Prayer Ministry laga family ahi kena ase, aru ami laga chutu papa nisina thaka Sir Arsing family ahi kena thaki ase, aru WEMI under te thaka Kingdom Movement Alliance team khan, family khan ahi kena ase, sob ke bi khushi pai ase, aru especially alag alag ministry te involve kuri kena kam kura director khan, founder khan, pastor khan, aru biswasi khan, believers khan, aji tu ekdam active thaka khan hi ahi punchi kena thaki ase. Etu para bishi khushi pa thanks dia etu janai di ase. Poila moi ekta Bible poribole mon ase. Psalm number 138, Psalm number 138, verse 1. I will praise you, Lord, with all my heart. Before the gods will sing you praise. Isor la kotha para sob upor te ashirbad kuribole dibo. Ami yate vote of thanks te olop koi dibole mon thaka tu, leader para loi kena aji laga ordination Thanksgiving program Aru kam 3 months Bible training graduation dia laga program duita milai kena thaka te kiman manu ke part di kena thakise. Ekta bi fail na kuri kena loi dia karne poila khushi pa thanks dia tu janai dia ase. Second point te janai dibole mon thaka tu Isor morom aru biswasi khan apni khan sob laga prarthana para ami this time Kingdom Movement Alliance khan para loi kena WEMI aru Asian Minor laga conference te ami khan Malaysia te jaise. Malaysia te ja time te hi ami bi milai kena sat jon ke ordain kurise. Etu karne bishi khushi pai kena thanks di kena prarthana kuri thakise. Hoile bi ami ekla prarthana kuri thaka tu ekta mon poncha nai, ekta mon aram hua nai. Kile koile gaon musu tu hoile bi ami baba kuri dia asilo, ama kuri dia asilo, dada didi kuri dia asilo, aru ami khara kuri ase koile bi apni khan sob laga thing ha dia karne apni khan laga prarthana para hi Isor para ami ke etu jaga te ponchai di kena blessing dise. Etu karne ji hoile bi khata para hoile bi time loi kena eki logote Isor ke thanks dibo. Aru ami Malaysia te, Bangkok te, bera time te, foreign American khan, aru Asian Minor te thaka alag alag country manu khan, reverend khan, pastor khan, Isor manu khan bishi ahi kena prarthana kuri dise. Etu blessing tu bhag kuri kena sob manu ke lobole dibo, sob manu ke pabole dibo koi kena etu program rakhise. Etu karne ahi dia karne bishi khushi pa thanks dia janai dia ase. Especially ami khan Konyak Mother Church laga associate pastor para loi kena bishi jon ahi kena ase aji tu. Etu para ami khan deaconess khan, deacon khan sob ke bi thanks dia ase. Baba tu Isor logote jaise. Hoile bi ami ministry shuru nokura agite tai laga church te jai kena prarthana lobo, counseling lobo, prarthana lobo. Aru ketiaba ami ke ekta duita English cross song khan kuri kena praise and worship kuribi na koi kena ami ke mon dangor kuri dia. Ama Divine Harvest Healing Ministry, Hindi Nagamese Baptist Church, Burma Camp para ama ahi kena ase, apni ke bi thanks dia ase, apni laga team khan, church khan, kiman jon ahise, sob ke bi thanks dia ase. Isor hi sob upor te ashirbad kuribole dibo. Aru Isor ke thanks dia ponchibo nimite khua lua bishi banai kena ase de. Etu karne morom para kun bi nakhai kena najabi de. Bhal para program khotom hua piche te taratari na kuri kena sob manu bi ashirbad pabo karne khua lua bi khai kena jai dibi koi kena Isor nam para janai di ase. Sob upor te thank you.